Se continúa la gestión de recursos a instancias correspondientes en la tercera etapa para la terminación del inmueble y los médicos tradicionales tengan un local propio y presten sus servicios enfocado al turismo y a la sociedad en general. Chichi. Chichi. Uma najatat wachapa ama tlaxpakan del Seguro Social, wa uma IMSS, wanima pi wa ama tapusnimakan pala akxni natasipaniya, pus lipikwa uma pala ni tunkan namakuchikan, ama pus tsukuy mas ama mimakni, nia kgalhi litliwakga uma pala mimakni, pus Nacional de Población, wa uma CONAPO, wanima pi lan sama nitawilanit, talhuwis la unu kimpulatamankan xalak México, xpalakata uma, pus, xapulana xakxni akoni xa wa lan tlaw ku. Lan tlaw mankan akgtum milh, ama haciendo akgtatipuxamakaw, lan tlaw u litawilanitaw, nia lhuwa lhuwa ama nia umampala, la umampala laktsu lakskgatan.